Chers compatriotes, militantes et militants du MPDG, j'ai été réveillé ce matin par une folle rumeur qui s'est emparée des réseaux sociaux et par vos nombreux appels faisant état de mon kidnapping et de ma séquestration par des prétendues forces spéciales. Face à cette rumeur qui enfle à l'heure où je vous parle sur les réseaux sociaux, j'aimerais d'abord exprimer mon étonnement, mon grand étonnement, tout mon étonnement. Mais au-delà de l'étonnement, j'aimerais en appeler à la responsabilité, à l'esprit de civisme et de citoyenneté de tout et chacun d'entre nous, pour qu'en ces moments charniers de notre histoire, en cette période sensible de notre évolution, que nous puissions mettre balle à terre et que nous puissions privilégier ensemble l'unité nationale, la paix et surtout l'entente séculaire qui a caractérisé notre vivre en commun. De telles rumeurs ne sont pas de nature à assurer la quiétude sociale. Pour ceux qui sont friands d'informations, je les prie de prendre contact à la source. Je suis disponible, comme vous le savez toujours, pour la presse et pour les hommes de presse. Que Dieu répande sa grâce et sa miséricorde sur la Guinée en ce jour, vendredi 21 février 2025, et que Dieu protège le peuple de Guinée. Je vous remercie. Haray en fow en jentike Siaka Barry, né le 14 juillet 1975 à Kankan, en République de Guinée. Un homme politique guinéen, ministre de la Culture et des Sports et du Patrimoine historique, de janvier 2016 à août 2017. No anndirɗon non ka marché mondial, fenaande nden lumbintaa. Hannde kadi soccora nan accii laɓɓingol. Awa Siaka Barry, no anndirɗon non, nde ñalaande hanki, 20 février 2025, ka weetata vendredi 21 février 2025, en yi'ii penaale buy wowlaaɗe hoore Siaka Barry. Siaka Barry holli non, wo ɗum hino ŋalɗini mo, wo ɗum hino juhi mo. Wo ka weeti bimbi, o anndaa ko appelji jelu o hawri ka téléphone makko. O aray o torike, o jeejii ɓen wonɓe waɗde ɗe penaale ɗo, ay ɓe alaa nafa e mum, wo yo ɓe accu. Sabu na fenaande nden lumbintaa. Wo si tawii ɓe waawataa noddugol Gineeɓe ɓen yo fotte, si tawii ɓe waawataa noddude ɓuttu, wota ɓe noddu e fenaande. Wo hino ŋalɗini mo fort ŋalɗinande, ko tawata weeti bimbi, o nani wo kanko mo waali ka danki makko, kono o yi'i ka réseaux sociaux ji, wo élémentɓe forces spéciales no nanngi mo, doginiri mo, naɓi mo ka wi'etee ton Forécariah. Wo ɗum no ŋalɗini mo. Wo ko penaale ɗe alaa ko humii. Awa ko nii ɓe woni fenirde hoore général Mamadi Doumbouya. Ko nii ɓe woni fenirde hoore Djiba Diakité. Ko nii ɓe woni fenirde hoore général Bala Samoura. Ko nii ɓe woni fenirde hoore général Amara Camara. Sabu na penaale maɓɓe ɗen alaa ka humii. Jooni non e nde hitaande 2025 ɗo, mo feni fenaande, tawi alaa ko nde humii, hee, haray ɗum no hulɓinii. Ko ɗum ɓe wi'i o sa fenay, fenu fenaande nde bukkol. Hara sa waawataa rondaade, a daasay. Ko ɗum waɗata toon siga ɗii piiji. Hara source d'information, zéro. Ko ɗum waɗi si min mi jamaa on yalte e communicangol politicien, parce que ɓe jonnaade fausses informations. Tawata wonaa clair, wonaa dans les normes. Haray jamaa yo uttu hakkille mum ɗen. Wonaa ko wonaa wowleede kon fof woni goonga lagide. Awa siga ɗe penaale ɗo men toŋii ɗe hitaande 2025 nde. Parce que so yiminde jamaa on change, yo jamaa on faamu no woodi ko waɗi. Kono on anndiray seeɗa seeɗa. Sabu nen Siaka Barry holli ɗum ɗo ko fenaande, on fow jentike vidéo makko ɓaawo. O holli ɗum ye, eppi himo ŋalɗi, eppi ɗum no juhi mo. E kono accee, accee ka no hulɓini. E finugol tun bimbi ndaara source wi'a kaari nanngaama, kaari yalta wi'a nanngaaka. Ɗum ɗo liɓay bano aadama. Ɗum hersinay mo ko ba kelɗa, kelɗa few. Mo kala e wowlu ko anndi ko, ko annduɗaa kon ko ɗum woni goonga. Lappaa ɗum jamaa on jento. Haray ko ɗum ɗon faalnoo on humputude fii Siaka Barry, fii yo jamaa waaw humpitaade ɗo. Haray o holli ko wowlaa kon ko fenaande. Kanko o nanngaaka, himo e jam. Wo kadi kala yuutiiɗo ɗum yo noddu mo. Haray ka tigi tigi ko ɗum fewndi.